Ӟечбуресь! Студиын Александр Бикузин. Тодматске элькун иворъёсын. Приволжск федерал округысь улосъёслэн кивалтӥсьёссы нылпиослы Атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатонэн герӟаськем ужпумъёсты эскеризы. Казаньын Россия президентлэн округысь ужоскето адямиезлэн Михаил Бабичлэн кивалтэмез улсын кенешон ортчиз. Ужрадэ пыриськиз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв но. Кенешонын бадӟым саклык висъямын вал ожгар клубъёсты нылпиослы Атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатон удысъя ужась улосвыл центръёсты азинтонлы. Михаил Бабич верамъя, азьвыл аръёсы та ужпум кӧня ке аналтэмын вал, ваньзэ сое выльысь улӟытоно. Патриотизм огъя дышетон удысэ пыӵамын мед луоз, пиналъёс кунмылэсь историзэ тодыса, кунэнымы данъяськыса мед будозы, шуиз кивалтӥсь. Кенешонэ люкаськемъёс Казаньысь Патриот центрэ вуылӥзы. Нылпиослэсь быгатонлыкъёссэс адӟизы, дунъязы. Удмуртия округын нырысетӥосыз пӧлын таӵе центр усьтӥз Пироговоын. Арлы быдэ со пыр трос пиналъёс ортчо. Али элькунмы азьын мукет ужпум сылэ. Наша задача стоит, первое, это в Воткинске закончить строительство кадетского корпуса для наших моряков, ребят. Я думаю, что действительно в этом году мы подготовили практически спальный корпус к сдаче. Уже сейчас начинаем вывозить после Нового года сразу детишек в другое место для того, чтобы готовить корпус учебный. А там реставрация очень большая, длинная. Нам необходимо её до 1 сентября закончить. Надо запустить бассейн. Валюталэн будэмез автомобиль поттон удысын сокем уз шӧдӥськы. Вуоно арын Ижкарысь автозавод автомобиль лэсьтонзэ одӥг но ӝыны поллы йылэтоз. Чакламъёсъя, 106 сюрс автомобиль люкаськыны кулэ. Конвейерысь Ниссанлэн кык модельёсыз потылозы: Лада Гранта лифтбэк но Лада Гранта седан. Лада Гранта седан нимысьтыз сӧсыръёслы чакласа но поттӥськоз. Со сяна, кайта Лада Вестаез бичаны кутскозы. Туэ ар пумозь конвейерысь 72 сюрс автомобиль васькыны кулэ. Али автозаводын Лада Гранта лифтбэк, Лада Гранта седан автомобильёс поттӥсько. Кунсьӧр автомашинаос пӧлын Ниссанлэн модельёсыз. Предприятиын ялан выль цехъёс усьтӥсько. Соин ик кунгож сьӧрысь кулэ ёзъёсты ваён кулэсме. Ваньмыз со заводлы вуоно арын пайдалыко ужаны луонлыкъёс кылдытэ. Кайта элькунамы сюресъёсты возьыны, тупатъяны но лэсьтыны 4 миллиард манетлэсь ятыр коньдон уже кутӥськоз. Бадӟым саклык висъяськоз гурт сюресъёслы. Гурт сюресъёс программа улонэ пыӵаны кутскем дырысен элькунамы 75 гуртъёсы нуись 200 иськемлэсь ятыр сюресъёс тупатъямын ни. Шӧдскымон выльдӥськизы Пичи Пурга ёросысь сюресъёс но. Вуоно арын соосты 30 иськем пала тупатъяны чаклало. Ёрослэн кивалтӥсьёсыз ужпум пукто: кыдёкысь гуртъёсы но сюрес вуттыны. Соку отысь калык палэнэ кошкыны уз вырӟы. Тыршоз, ваньбур поттоз, озьы гурт улоз но кужмоялоз. Марийская гуртмы вань, Ижбобья, ми сое проектиратӥськом, со кыстӥське М7 трасса дорысен, Абдесурдэ дорысен, Старая Монья, Старая Моньяысен потыны турттӥськом Агрызский трассае, Агрыз — Терси трассае. Со луысал милям объездной сюресмы но. Но отын со гурт, у нас, милям сыӵе национальный гуртмы, кудӥз со асьсэ обычайзэс возьыса ужан туртто, и ужало, со уло, и сыӵе позитивно уло. Шутэтскон нуналъёс узыр вал сюресъёс вылын мынон-ветлонъя куронъёсты тӥян ласянь. Пумит чуре потон 100 пала учыръёс пусъемын, 40 палаез водительёслэн правозы ӧй вал. Тужгес но висъяськизы пыдын мынӥсь-ветлӥсьёс. Соос пӧлын куронъёсты тӥян ог 550 учыръёс пусъемын. Сюлмаськытӥсь югдур кыле кудӟем йырын руль сьӧры пуксисьёсын. Кык нунал ӵоже Удмуртиын 120 пала кудӟем водительёс ӝегатэмын. Со понна 30 сюрс манет штраф чакламын. Озьы ик арозьлы правотэк кыльыны луэ. Озьы ке но, таӵе учыръёс шаерамы уг кулэсмо. Юонэн сэрен, туэ ар кутсконысен сюресъёс вылын трос шудтэм учыръёс луизы ни. Уно адями бырыны, сӧсырмыны шедиз. Удмуртиын сиён-юонъёслы дунъёс Приволжск федерал округъя тужгес пичиесь. Та дырлы Удмуртиын рубль дуноямен но шунды пуксён палась кунъёсысь вузъёслы санкциос юнматэмен валче дунъёс трослы ӧз будэ. Ӧнерчиос чакламъя, со герӟаськемын туэ гужем гурт возёсъёслэн умой ужаменызы. Туэ гужем элькунысь агропромогет бадӟымесь вормонъёс басьтӥз. Гурт предприятиос трос ю-нянь будэтӥзы, чакламлэсь уно пудо сиён дасязы. Со матысь дыре ваньбур поттонэз азинтонлы инъет луэ. Ӧнерчиос верамъя, Удмуртия ассэ сюдэ. Ог 20 процентэз гинэ сиён-юон шаерамы палэнысь лыктэ. Нюлэс возёсын азьланьтӥсько кидыс дасян ужъёс. Туннэлы со писпуослэн 200 тонна пала кускыльёссы люкамын. Матысь аръёсы элькунысь питомникъёсын со кидыслэсь кызъёс, пужымъёс пушъёзы. Кускыльёсты бичан ужъёс мыно Якшур-Бӧдья ёросын но. Туннэ татын 10 тонналэсь трос дасямын ни. Нуналлы быдэ нюлэсчиос делянкаосысь чыжыын бичаны потало, бадӟым юрттэт сёто гуртоос но. Со шишкаез ми келяськом Играла, отын вань шишкосушилка, сое перерабатывают, но семена лэсьтӥськом. Со семена азьпалын яралоз милемлы кизьыны питомникъёсмес, будэтыны нош ик выль кыз. «Будӥсь писательлэн ӝӧк сьӧраз» элькун конкурсын шараяськизы вормисьёслэн нимъёссы. Таӵе нимо вожвылъяськон шаерамы ортче ини куинетӥзэ. Отчы пырисько пӧртэм арлыдэн гожъяськисьёс. Конкурс ортче кык ӧръя: проза но кылбур. Солэн йылпумъянъёсызлы сӥзем ужрад ортчиз Ижкарын Геннадий Красильниковлэн квартира-музеяз. Ыркыт тӧл лушкемен пельтылэ, ӟечаське котырак улосэн. Котькытчы салкымзэ вуттылэ, нуналлы со сӥзе ӟеч кутскон. Та чебер ӵукналэн мылкыдыз. Геннадий Красильниковлэн квартира-музеяз люкаськизы конкурсын вормемъёс. Вожвылъяськонлэн темаез «Мынам Удмуртие вордскем дыре». Конкурсэ шаерысьтымы ёросъёсысь но каръёсысь 139 адями пыриськиз. Соос ыстӥзы ог 200 пала ужъёссэс. Конкурслэн куронъёсызлы тупась творческой ужъёсты эскеризы куинь пӧртэм арлыдэн категориосъя. Вылӥ Эгра школаысь кык дышетскисьёс сюризы вормисьёс пӧлы. Я написала как бы описание тополя. Как бы тополь рассказывает историю нашего последнего священника нашей церкви, Евстюнина Афанасия. Дунъясьёс — Кузебай Герд нимо музейысь ӧнерчиос, удмурт газетъёсын ужасьёс но писательёслэн огазеяськонъёсызлэн ёзчиосыз. Кылем арын конкурсэ 35 уж ыстэмын вал ке, туэ вить поллы тросгес. Эскеронлы висъям дыр ӧжыт луэмен, жюрилы ыстэм ужъёс пӧлысь тужгес устооссэ быръыны капчи ӧй вал. Соин вуоно арысен вожвылъяськонэз кык арлы одӥг пол ортчытыны чакламын. Та конкурс нырысьсэ ортчиз 2008-тӥ арын, музейын ужасьёслэн мылкыд каремзыя. Выльысь улӟиз кылем арын. Одӥг пол бумагаосынызы тодматскыкум, син азям усиз положение со конкурслэн. А учким, ну, со туж яра, собере соку ик пӧртэм-пӧртэм малпанъёс кылдӥзы, и как раз тӥни со малпанъёсы али музейлэн улоназ, малпанъёсме улоназ пыӵатӥсько ни. Именно тазьы ик тани адӟи вал мон азьланьзэ та конкурсысь. «Будӥсь писательлэн ӝӧк сьӧраз» конкурс сӥземын тодмо удмурт гожъясьлэсь, Геннадий Красильниковлэсь квартиразэ музей карем дырысен 25 ар тырмонлы. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Виртуальной шуиськись концертъёсъя проектэз улонэ пыӵатон азьланьтӥське. Туннэ Удмурт кун филармониын дунневыл операысь кизилиосты адӟыны-кылзыны луоз. Онлайн-трансляция мыноз Москваысь филармонилэн залысьтыз. Тодады вайытомы, ӵектос улонэ пыӵаны кутскиз кылем толэзь пумын. Отчы Россиысь 20-лэсь ятыр каръёс пырисько. Концертъёс дунтэк радъясько. Концертъёс ортчыло филармонилэн бадӟым залаз. Сцена вылын проектор ошемын, нош кык палаз интыяськем экранъёсысь дирижёрез, концертэ пыриськись мукет крезьгурасьёсты, оркестрантъёсты, солистъёсты адӟыны луэ. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.